Semtirnak bung 4. Kain le Abel. Cun Adam le a nupi Evi an pawl aw i, Evi cu nau a keng. Fapa a nei i, "Bawipa i bawmnakin fapa ka nei a si," tiah a ti. Cu hrangah a hminah Kain a sak. Cui hnuah a naupa Abel a hring sal. Abel cu tuukhal a si i, Kain cu lo thlo a si. Caan a hung rei deuh tikah Kain cun a lo sung i a suakmi rawl pawl kha Bawipa a pek. Cui hnuah Abel khalin a tuu fate suak hmaisa bik pawl a that i a sa ṭhanak bik Bawipa a pe ve. Abel tlun le a pekmi parah Bawipa cu a lung a kim zet. Asinain Kain le a pekmi parah Bawipa cu a lung a kim lo. Cutikah Kain cu a thin a hngeng i a mithmai a sia. Cutikah Bawipa in Kain hnenah, "Ziangah so na thin a hngeng? Ziangah so na mithmai a siat? A ṭhami tuah cila cohlan na si ko ding. Sikhalsehla a ṭha lomi na tuah ruangah sualnak in nangmah neh dingah sahrang bangin sangka in a lo bawh, uk a lo tum, asinain na neh hrimhrim a ṭul ding," tiah a ti. Cule Kain in a naupa Abel hnenah, "Hramlakah feh uh si," tiah a ti. Hramlak an thlen tikah Kain in Abel cu a zon i a that. Cutikah Kain cu Bawipa in, "Na nau Abel khoiso a si?" tiah a sut. Kain in, "Ka thei lo. Ka nau kilkhawitu ah zo in so i tuah?" tiah a let. Cun Bawipa in, "Ziang hrangah hi vek ṭihnungza thil hi na tuah? Phuhlam duh i a aumi aw bangin na naupa i thisen in leilung ihsin i hun ko rero a si. Atu ah nang cu camsiat na si i hi na umnak hmun ihsin dawihlo na si ding. Ziangahtile na kut i na suahmi na nau i thisen cu ka ang tahrat i donmi vekin leilung in a hawp zo a si. Rawl na cin khale leilung in zianghman a suah lo ding i umnak inn nei loin mi vakvai na si ding," tiah a ti. Cutikah Kain in Bawipa i hnenah, "Hremnak i pekmi cu a na tuk. Hi ram le na hmaika in i dawihlo i tlunah leilung parah hin inn nei lo le mi vakvai ka si ding i i hmutu pohpoh in in that ding," tiah a ti. Asinain Bawipa in, "Cutin a si lo, nangmah a lo thattu cu a let sarih i phulak a si ding," tiah a ti. Cu hrangah Kain cu a hmutu pohpoh i an thah lonak dingah Bawipa in a parah hminsinnak a ret. Cui hnuah Kain cu Bawipa i hmaika in a tlan i Eden hmun i nisuahnak lam Nod timi ramah a um. Kain i tesinfa pawl. Kain le a nupi an pawl aw i, a nupi cu nau a keng. Fapa hring i a hminah Enok a sak. Cule Kain cun khuapi pakhat a toh i a fapa hmin suangin Enok a sak. Cun Enok in fapa a nei i a hminah Irad a sak. Irad i fapa cu Mehujael a si. Mehujael i fapa cu Methushael a si. Methushael i fapa cu Lamek a si. Lamek cun nupi pahnih a nei. Pakhat cu Adah a si i pakhat cu Zillah a si. Cun Adah in fapa a nei i Jabal tiah a ko. Jabal cu cawkhal pawl le puanthlam i a ummi pawl cithlahtu a si. A naupa cu Jubal a si i tingrisih le phirivau tumtu pawl cithlahtu a si. Cule Zillah in fapa a nei i Tubal Kain a si. Tubal Kain cu thir le dar soser pawl cithlahtu a si. Tubal Kain i farnu cu Naamah a si. Cun Lamek in a nupi pawl i hnenah, "Ka nupi Adah le Zillah, i ngai hnik uh. I thawi ruangah tleirawl pakhat ka thah. I tuahmawh ruangah mi ka that a si. Kain a thattu parah let sarih i phuhlam a si ahcun, kei i tuahmawhtu cu let 70 le let sarih in phulak a si ding," tiah a ti. Set le Enok. Cun Adam le a nupi cu an pawl awk sal i fapa pakhat an nei. "Kain in Abel a that i a ai ah Pathian in fapa i pe a si," tiah Evi in a ti i a hminah Set a sak. Set in fapa a rung nei i Enos tiah an ko. A cui thokin minung pawl in Bawipa cu a hmin ko in an biak.